Эсэгын дайнай ара талын ажалшад. Дайнай сэмүүн хэсүү жэл һэн, даахи дэгэлтэй талын эхэнэр ута ургаараа шоные үлдэнэ, улаан хүдөөгэй арьяатан нэтэрнэ. Ухаатай гарюуһан ойлгоод байнал, ута буунинь дүлэн гарганагүйл. Доройто добтолно, ургаһаа дальтирна, дохолон хэхэлэн хонидые намнана. Халсарһан нооһотой һэеы гэрхэн, хонидоо һаана брынза тушааха зон. Эсэһэн туранхай үхибүүд хурхирнал, энхэрэн үнэрдэнэл, эрмэлзэл түрүүлнэл. Хонидоо үсөөн болгохо эрхэгүй саг. Хооһон, нойтон, шуурганшье байг. Түсэбөө дүүргэн дайнда хамһалсаһанай, трудодни гансал нэмэгдэхэ халирһанай. Шуурһан бэетэй эхэнэр, хүүгэдүүд, шүрбэһөө хуратараа эсэнэд, нойр үгынүүд. Хэн тоолооб һүниндөө манаһыень, хуулиин тэмдэгээр сэгнэгдээгүй ажалыень. Хонхойһон нюдэн, нёлбоһон дууһаһан, харин һаналын гэм хээгүй хүүгэд һэн. Хэды зоболон үзөөб тэсэн, хэзээ нэгэтэ жаргахаяа хүлеэһэн. 21-дэхи зуун жэл, хосорнол ара талын наһажаал. Хамгаалһан дайсанһаа гүрэн орондоо хайрлангүй бэеэ унатараа оролдоо.